संगवारी हो, सुरू हो गे आप मन के मनपसंद छत्तीसगढ़ी लोकगीत के फोन इन फरमाइशी कार्यक्रम हेलो संगवारी। ये दारी मैं हवंव आप मन के संग मा, आप मन के संगवारी रामविलास पटेल। सबो झन ला कहत हवं राम राम, जय जोहार। संगी हो, चलत हे स्वच्छता पखवाड़ा, स्वच्छता ही सेवा अभियान। अउ ये अभियान म हमला जुड़ना हे संगी हो, अपन के तन ला, मन ला, आसपास के तीर तखार ला, सबो ला स्वच्छ रखना हे अउ एक जिम्मेदार नागरिक बन के हमला देश ला स्वच्छ, साफ सुथरा बनाना हे। तो संगी हो, आज के विशेष फोन इन कार्यक्रम आधारित हवय इही विषय ले जुड़े, याने स्वच्छता पखवाड़ा ले जुड़े। आप मन का करत हव, कैसे अपन तीर तखार ला स्वच्छ अउ साफ सुथरा रख सकत हन, इही बारे म जानबो अउ गोठ करबो हमर संगवारी ले। तो चला गोठ करी हमर मितान ले। हेलो संगवारी। हेलो संगवारी, जय राम। जय राम संगवारी, कहाँ ले बोलत ह मितान, कोन बोलत ह? मैं मुन्ना राम वर्मा, ग्राम भरदा मुंगेली से बोलत हव, जिला मुंगेली से। अच्छा अच्छा, का करथा संगवारी आप मन जी? किसानी काम करथन जी। अच्छा अच्छा, कब ले सुनत ह कार्यक्रम आप मन? हम तो बहुत पुराना साथी हैं जी, हम तुम्हारी यूट्यूब ल देखे ना, रायगढ़ के आकाशवाणी, तो हमू ला सुरता आ गे भाई का के लगाई रायगढ़ में हम शामिल हुई कि के। अच्छा, और पहली बार आप मन के फोन लगे हे, बधाई हो। हाँ, बधाई हो संगवारी, बधाई हो। हाँ, जी जी, तो हमर कार्यक्रम ला आप मन सुन सकत ह, मोबाइल ऐप से भी सुन सकत ह, यूट्यूब से भी सुन सकत ह। हाँ। एक चीज विशेष कहना चाहबो संगवारी, अभी स्वच्छता पखवाड़ा चलत हे। हाँ, हाँ, चलत हे ना। तो का प्रयास हवे आप मन के डहार ले, का करत ह आप मन? हमन तो घरों घर में सेफ्टी बनवाए के प्रयास में हमन, जगह जगह जिहाँ नहीं बने, तेखर इहाँ सचिव में भिड़ के सबके सेफ्टी बनवा के कोशिश में लगे हन। बिल्कुल बढ़िया बात है, है ना? बाहर में जो खुला मा शौच करथें, एकर से गंदगी फैलथे, सबसे दूरिहा हो सकत हे जी। हाँ। तो बढ़िया। बीमारी भी से बचत आत हे, गंदगी से बीमारी बढ़थे। जी, चलो बढ़िया बात है संगवारी, आप मन बढ़िया प्रयास करत ह। आज के कार्यक्रम म आप मन के फोन लगे हे, का गाना सुनाबो आप मन ला? मैं तो कलाकार के एक झन के नाम ले नहीं जानव हूँ। कोन कोन कलाकार बढ़िया लागथे संगवारी आप मन ला छत्तीसगढ़ के? छत्तीसगढ़ में तो जाने माने सबे कलाकार है संगवारी, धुरवा राम मरकाम है, पंचराम मिर्झा है, तो बैतल राम साहू है, और कुलेश्वर ताम्रकार, ममता चंद्राकर, सबे मन के बढ़िया लगथे, जितना सब कलाकार है। अच्छा, अच्छा। तो लेवा संगवारी, आप मन के छत्तीसगढ़ के बढ़िया जो कलाकार आप मन कहत हा, ओ कलाकार मन के सुग्घर गीत ला आप मन के डहार पठोत हन। कार्यक्रम म फोन करे के बर बहुत बहुत धन्यवाद। मिठ लागे, मिठ लागे, मिठ लागे वो। मिठ लागे, मिठ लागे, मिठ लागे ना। बही तोर गोठ बात मिठ लागे, हाय राम। बही तोर गोठ बात मिठ लागे। बही तोर गोठ बात निक लागे, हाय राम। बही तोर गोठ बात निक लागे। ये दे, ये दे, ये दे, ये दे, बही तोर गोठ बात निक लागे। हरियर पीपर पियूरी पर गे। तोर सुरता मगोई करे जा चूर गे, वो तोर सुरता मगोई करे जा चूर गे। रद्दा ला जोहत नैना ठगा गेना, बही तोर गोठ बात मिठ लागे, हाय राम। बही तोर गोठ बात निक लागे, ये दे, ये दे, ये दे, ये दे, बही तोर गोठ बात मिठ लागे। सावन भादो गरज बरसे, ला देखे बर गोरी नजर तर से, वो तोला देखे बर गोरी नजर तर से। दिन बदरी चंदा कैसे लुका गे ना, बही तोर गोठ बात निकला गे, हाय राम। बही तोर गोठ बात निकला गे, ये दे, ये दे, ये दे, ये दे, बही तोर गोठ बात निकला गे। मांगे मनौती मोर संगिया गे रे, तरपत मन गोरी तोला पागे रे, तरपत मन गोरी तोला पागे रे। संगे जीबो मरबो पीरित लागे राम, बही तोर गोठ बात मीठ लागे, हाय राम। बही तोर गोठ बात नीक लागे, ये दे, ये दे, ये दे, ये दे, बही तोर गोठ बात नीक लागे। हेलो संगवारी। हेलो संगवारी। राम राम जी। राम राम, जय जोहार। जय जोहार। कोन बोलत हा मितान, कहाँ ले बोलत हा? तेजलाल दीवान, खोरमड़ी बागबाहरा। तेजलाल दीवान जी, कैसे हवा? सब बढ़िया बढ़िया तो है। बढ़िया हवा। हाँ ना। अउ का स्थिति हे मौसम पानी के? मौसम अभी बने गर्जना ज्यादा चलत हे अभी। अच्छा अच्छा, तो बढ़िया बात हे संगवारी, पानी कांजी गिरही तो धान पान बढ़िया बाढ़ही जी। हाँ ना। अउ तीर तखार ला साफ सुथरा तो रखना च पड़ही, स्वच्छता पखवाड़ा चलत हे। हाँ, साफ सुथरा रखत हे ना, पूरा साफ करत हे ना। अच्छा अच्छा, अउ सिर्फ एला सिर्फ 15 दिन म ही करना नहीं हे संगवारी, एला पूरा आदत म, व्यवहार म शामिल करना पड़ही। पूरा हर साल हर दिन हमला एला ध्यान म रखना पड़ही कि स्वच्छ भारत के सपना ला साकार करे बर आम आदमी के सहभागिता होना जरूरी हे। हाँ ना, तभी चलही का। हाँ, तो बढ़िया लागिस संगवारी आप मन से गोठ बात करके। बतावा का गाना सुनाबो? लक्ष्मण मस्तूरिया के। लक्ष्मण मस्तूरिया के गाना सुनना हे? हाँ ना। तो लेवा संगवारी सुनाओ जी ये सुघर गाना ला, फोन करे कार्यक्रम मा, एकर बर बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद। मैं बंदा थौं दिन रात वो मोर धरती मैया, जय होवै तोर, मोर ठैया भुइया, जय होवै तोर। मैं बंदा थौं दिन रात वो मोर धरती मैया, जय होवै तोर। मोर ठैया भुइया जय होवै तोर। मैं बंदा थौं दिन रात, मोर धरती मैया जय होवै तोर। मोर ठैया भुइया जय होवै तोर। सूत उठ के बड़े बिहनिया तोरे पैया लागों। सूत उठ के बड़े बिहनिया तोरे पैया लागों। सुरुज जोत मा करों आरती गंगा पाँव पखारों। सुरुज जोत मा करों आरती गंगा पाँव पखारों। फेर काया फूल चढ़ावां वो मोर धरती मैया। हाय रे मोर ठैया भुइया जय होवै तोर। मैं बंदा थौं दिन रात वो मोर धरती मैया जय होवै तोर। मोर ठैया भुइया जय होवै तोर। तोर कोरा सब जीव जंतु के घर दुआर अउ डेरा। तोर कोरा सब जीव जंतु के घर दुआर अउ डेरा। तहीं हमन के सुख दुख अउ ये जिनगी के घेरा। तहीं हमन के सुख दुख अउ ये जिनगी के घेरा। तोर मया जग दुलरावै वो मोर धरती मैया, हाय रे मोर ठैया भुइया, जय होवै तोर। मैं बंदा थौं दिन रात वो मोर धरती मैया, जय होवै तोर। मोर ठैया भुइया, जय होवै तोर। राजा परजा देवी देवता तोर कोरा म आइन। राजा परजा देवी देवता तोर कोरा म आइन। जैसन सेवा करिन तोर वो तैसन फल ला पाइन। जैसन सेवा करिन तोर वो तैसन फल ला पाइन। तोर महिमा कतक बखाना वो मोर धरती मैया, हाय रे मोर ठैया भुइया, जय होवै तोर। मैं बंदा थौं दिन रात वो मोर धरती मैया, जय होवै तोर। हेलो। हाँ सर, नमस्कार। नमस्कार जी, हेलो संगवारी कार्यक्रम में स्वागत है जी। हाँ सर, राम राम सर। राम राम जी, कौन बोलत ह मितान, कहाँ ले बोलत ह? और मितान, मैं बड़े खैरा से बोलत हूँ, सारंगढ़ क्षेत्र से। कौन बोलत हे? जयराम राठौर हूँ सर। अच्छा अच्छा, का करथा जी जयराम जी? ओ सर, मैं आरएमपी सिस्टम में डॉक्टरी करता हूँ सर। अच्छा अच्छा, तो कार्यक्रम का के माध्यम से सुनथा आप मन? एफएम रेडियो सर, मोकरा। अच्छा अच्छा। हाँ सर। अउ स्वच्छ भारत अभियान तो शुरू होए रहिसे 2019 मा। हाँ सर। लेकिन अभी चलत हे स्वच्छता पखवाड़ा, स्वच्छता ही सेवा। बिल्कुल सर, साफ सफाई बहुत जरूरी है सर। तो का प्रयास चलत हे आप मन डहार? पूरा सर, हम तो जहाँ भी देखते हैं, रास्ता में भी, चाहे अपन तालाब में, चाहे भी जगह है, जहाँ चौराहा जगह, वो साफ करते हैं सर। हम लोग लेकर भी, मैं बोलता हूँ, मैं स्वयं साफ करता हूँ। अच्छा, बहुत अच्छा बात है। आपसी और फिर पेड़ पौधा भी लगा देता हूँ सर मैं यहाँ। वाह वाह, बहुत बढ़िया। श्रमदान से हमन आपसी सहयोग से बढ़िया काम कर सकत हन, है ना? बहुत अच्छा लगिस, आप मन ये काम से जुड़े ह मितान अउ फोन करे ह कार्यक्रम में। का गीत सुनाबो आप मन ला? तो कुलवंतिन बाई के आवाज में गीत ला सुनना हे कार्यक्रम में, कहा तो। हाँ सर। तो संगवारी, आप मन कार्यक्रम से जुड़ेव, एकर बर बहुत बहुत धन्यवाद। चला सुनव आप मन के पसंद के सुघर गीत ला। परदेसी सगा, दूरी देसी सगा, परदेसी सगा, दूरी देसी सगा, रहि जाना मोर घर में रात, ताई बिहनिया चले जाबे। रहि जाना मोर घर में रात, ताई बिहनिया चले जाबे। परदेसी सगा, दूर देसी सगा, रहि जाहूँ तोर घर में रात, मैं बिहनिया चले जाहूँ। रहि जाहूँ तोर घर में रात, मैं बिहनिया चले जाहूँ। रहि जाना मोर घर में रात, ताई बिहनिया चले जाबे। ये दे रहि जाहूँ तोर घर में रात, मैं बिहनिया चले जाहूँ। दिन बुड़गी नीचा ठोकी मुंधिया, आगू जंगल झाड़ी हे अउ नदिया कछा। डर लागे मोला जंगल झाड़ी, धक धक लागे करेजम चलत यारी। दिन बुड़गी नीचा ठोकी मुंधिया, आगू जंगल झाड़ी हे अउ नदिया कछा। डर लागे मोला जंगल झाड़ी, धक धक लागे करेजम चलत यारी। बघवा भालू रहता बाट, बघवा भालू रहता बाट, ताई बिहनिया चले जाबे। रहि जाना मोर घर में रात, ताई बिहनिया चले जाबे। ये दे रहि जाहूँ तोर घर में रात, मैं बिहनिया चले जाहूँ। उस महीना सूरा चालीस सारा सा, रहिबे जेवन जेवा हूँ तै झन संसो कर। जेवन देबे संसो कर हूँ काबर, कैसनो करके पहा ले हूँ मैं रात भर। उस महीना सूरा चालीस सारा सा, रहिबे जेवन संसो करहूँ काबर, कैसनो करके पहा लेहूँ मैं रात भर। राखव नहीं मैं उपास, राखव नहीं मैं उपास, तै बिहनिया चले जाबे। परदेसी सगा, दूर देसी सगा, परदेसी सगा, दूर देसी सगा, रह जाना मोर घर में रात, तै बिहनिया चले जाबे। ये दे रह जाहूँ तोर घर में रात, मैं बिहनिया चले जाहूँ। हेलो संगवारी। हेलो। हाँ जी, हेलो संगवारी में, कार्यक्रम में फोन लगे हे आप मन के। हाँ, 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 मिथिलेश देवांगन, ग्राम बेलरगांव, सिहावा पर्वत अंचल ले। अच्छा, मिथिलेश देवांगन जी, आप मन के पाती, ईमेल हमर डहर आवत रहिथे। हाँ हो, आपके मया हमन ला खींच ले आथे गा। आपके लगातार कार्यक्रम सुनत रहिथन अउ पाती भेजत रहिथन। जी, जी, जी। चला, आज पहुंचिस हे आप मन के गोठ बात हमर डहर। बहुत बहुत बधाई हो, पहली बार कार्यक्रम से जुड़े हा एकर बर। धन्यवाद भैया। का करथा जी आप मन? मैं व्यवसायी हूँ भैया, यहाँ बेलरगांव में। अच्छा, अच्छा। हाँ, स्थायी दुकान घलक हवय। अच्छा। और मैं हा साप्ताहिक बाजार घलक चल देथों। अच्छा, अच्छा। रोज के रोज सातों दिन बाजार हे मोर। वाह, वाह, बढ़िया। खिलौना सामान, स्टेशनरी सामान। चला, बढ़िया बात है संगवारी, आप मन जो भी काम करत हा, ओकर से रोजगार मिलत है, जीविका उपार्जन होत है, है ना? हाँ, हाँ। और आकाशवाणी है, अब अपन ला प्रेरणा देथे भैया। जी, जी, जी। आकाशवाणी के माध्यम से भी बहुत सारा चीज के जानकारी मिलथे। ऐसे ही क्रम म स्वच्छता पखवाड़ा चलत हे, येमा जानना चाहबो, आप मन के विचार का हावे, प्रयास का चलत हे आप मन के डहार ले? हाँ, हाँ, पहली तो हमन ह अपन घर के आसपास में बिल्कुल कचरा नहीं होए देन, साफ सफाई करते रहिथन, नाली ला मैं खुद सफाई करथों। जी। पॉलीथीन गिर जाय रथे, कागज गिर जाय रथे, फटक गिर जाय रथे, तेला। अच्छा। सुबह सुबह मैं कर देथों, तो ओकर से अपन घर के आसपास बिल्कुल पानी नहीं रुके और पानी बहते रहिथे ना, तो मच्छर भी नहीं होए हमारे यहाँ आसपास। अच्छा, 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 चला, बढ़िया बात है संगवारी, ये जान के अच्छा लगिस कि आप मन पूरा एमा जुड़े हा। अउ देखा, हमन तीर तखार म पनपीही, हाँ, है ना? हाँ, सही बात है। एक और एक ग्यारह होथे, ओ टाइप से। हाँ, हाँ, बिल्कुल, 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 सही बात। हाँ, तो मतलब एक और ग्यारह ला 111 करना है इसे, है ना? बिल्कुल, बिल्कुल, वाह, वाह, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। पूरा भारत भर से गंदगी बाहर हो जाए। हाँ, हाँ, हाँ। स्वच्छ रहो। जी, जी। तो संगवारी, का गाना सुनाबो आप मन ला? हाँ, वो पंचराम मिर्झा एकदम बढ़िया गाना गाए हे, बारामासी वाला। अच्छा, अच्छा। छत्तीसगढ़ के तिहार मोला बड़ा नीक लागे वाला गाना। जी, ये गाना, ये गीत ऐसे गीत हावे संगवारी, जेकर पसंद बहुत संगी संगवारी मन हर बेरा करथें। हाँ, और ओही पसंद भी आप मन के हे, काबर कि ये गीत के माध्यम से पूरा तीज त्योहार के जिक्र किया गइस हे। हाँ, हाँ। तो संगवारी, आप मन कार्यक्रम से जुड़ा, एकर बर धन्यवाद हे। अउ लेवा सुनव आप मन के पसंद के गुरतुरहा गीत ला। धन्यवाद भैया, धन्यवाद। हेलो संगवारी। राम राम संगवारी। राम राम संगवारी, राम राम। हाँ, पूरन सिंह बंजारा बोलत हा। हाँ भैया, हाँ, बहुत दिन ले प्रयास करत रहेन भैया, तो आज सफलता मिलिस हे। चला, बढ़िया बात है। आज के बढ़िया हमर जो फोन लगइया संगवारी मन है, ओमन के पहली पहली बार फोन लगे हे, और आज भी आप मन के आकाशवाणी रायगढ़ में पहली बार फोन लगे, बधाई हो। हाँ भैया, धन्यवाद भैया। ये कार्यक्रम में मोर पहली बार फोन लगिस हे भैया, और प्रयास तो मैं बहुत दिन से करत रहेंव भैया, लेकिन आज सफलता मिलिस हे। चला। बहुत खुशी होत हे भैया। आखिरकार सफलता मिलथे। अउ ये जानना चाहबो, स्वच्छता पखवाड़ा चलत हे, का करत हा आप मन, का प्रयास हवे आप मन के डहार ले? वो हमर डहार से ही भैया, कि जैसे कि भाई, जो भी हमार आसपास जैसे बाजार है, तो ओमे चार जिला के बाजार होथे भैया। मतलब चार गांव, पांच गांव के आथें तो भैया, तो हम तो पहले अब अपन घर दुआर तो अपन साफ सफाई करबे करथन भैया, साथ में जैसे कि बाजार हो जाथे, वो सार्वजनिक हो जाथे, तो ओमे हमन ध्यान देथन भैया कि जैसे हमर समूह बनिस हे भैया, तो समूह के माध्यम से ओला हम प्रयास करथन कि साफ सफाई हो। और कहीं भी जैसे आना जाना कहीं भी होथे, जैसे कि अभी हमर बीच में मतलब गणेश स्थापना करे रहेन भैया, तो वहाँ भी मतलब 4 दिन के मतलब ऐसा रहेन भैया, तो कोई प्रकार के कचरा हो गया है, मतलब कहीं भी होत रहिस भैया, तो साफ सफाई के ध्यान देत रहेन भैया। अच्छा। और। अच्छा। इस कार्यक्रम के माध्यम से भी हमें सब जितना भी संगवारी मन है और आकाशवाणी रायगढ़ के प्रस्तुतकर्ता सब झन ला मतलब आए वाले नवरात्रि और दुर्गा पूजा के ढेर ढेर शुभकामनाएं और बधाई भैया। काबर कि फोन लगथे नहीं लगे तो, जी, बधाई, जी, दे, जी। देता हूँ भैया। जी संगी, आप मन ला तो मैं जान डारे, लेकिन आप मन बतावा, आप मन के परिचय बतावा। हाँ भैया, मैं पूरन सिंह बंजारा बात करत हूँ भैया, ये गाँव बकिरमा, विकासखंड प्रेमनगर, जिला सूरजपुर ले। अच्छा, तो संगवारी, का गाना सुनाबो आप मन ला? तो भैया, मोला ए कार्यक्रम में मोला पंचराम मिर्झा के गाना भी सुनाई दिए, सब वो ठीक है। चला संगवारी, आप मन ला सुनाबो आप मन के पसंद के कलाकार के सुग्घर। भैया, फोन लगिस हे तो दू चार संस्था मन के नाम ले लेथों भैया, लेवा, लेवा, ओमन, लेवा, सुनते रहते हैं और, लेवा, लेवा, लेवा। नाम भी लेते रहते हैं हर कार्यक्रम में, तो ओमन ला थोड़ा याद कर लेथों। वो लक्ष्मीपुर ले हवे, तीजन सिंह मरावी हवे, सुरेंद्र प्रजापति हवे और जीवन सिंह कोकरा हवे भैया, और रायगढ़ के सभी श्रोता मन है भैया। तो संगवारी, लेवा जी, आप मन के पसंद के कलाकार के गीत ला आप मन के डहर सुनव। कार्यक्रम मा जुड़व, फोन करव, एकर बर बहुत बहुत अंतस ले धन्यवाद। धन्यवाद भैया। मोर छत्तीसगढ़ के तिहार संगी मोला बड़ा नीक लागे रे। मोर छत्तीसगढ़ के तिहार ए दीदी मोला बड़ा नीक लागे ओ। ए मोर छत्तीसगढ़ के तिहार संगी मोला बड़ा नीक लागे रे। मोर छत्तीसगढ़ के तिहार ए दीदी मोला बड़ा नीक लागे ओ। सावन मनाथन हरेली, भादो आठे तीजा पोरा। सावन मनाथन हरेली, भादो आठे तीजा पोरा। बहिनी बेटी सब मई के माया थे, दाई ददा कर जोरा। बहिनी बेटी सब मई के माया थे, दाई ददा कर जोरा। आ, पितर महीना, पितर आथे वो महीना कुंवार संगी, मोला बड़ा नीक लागे रे। मोर छत्तीसगढ़ के तिहार ए दीदी, मोला बड़ा नीक लागे ओ। कातिक महीना मा होथे देवारी, घरो घर दिया जलाथे। कातिक महीना में होथे देवारी, घरो घर दिया जलाथे। फुटथे फटाका ढम ढमाढम, मन म खुशिया माथे। फुटथे फटाका ढम ढमाढम, मन म खुशिया माथे। अघन पुस धान लुवय किसान, संगी मोला बड़ा नीक लागे रे। मोर छत्तीसगढ़ के तिहार ए दीदी, मोला बड़ा नीक लागे ओ। हेलो संगवारी। हेलो। हाँ जी, कार्यक्रम म स्वागत हे मितान। राम राम, जय जोहार मितान। राम राम, जय जोहार जी। ये रोशन देवांगन जी के स्वागत हे। धन्यवाद मितान, धन्यवाद। हाँ, कार्यक्रम मा बड़ दिन बाद फोन लगे हे। अरे काय करिहा, बूता काम में लगे रहे हैं, पानी गिरथे जोरदार, लाइन गोल होगे हो, तो मैं तुमन के सुरता इस लगाए थे, तो लगी गए। वाह, ये होथे लक्ष्य के प्रति समर्पण और दृढ़ इच्छा। हाँ, हाँ। तो वो स्वच्छता अभियान चलत हे, का प्रयास चलत हे आप मन के डहर, आप मन का करत ह? बस साफ सफाई के प्रयास चलत हे मितान। अच्छा, अच्छा। हाँ। अच्छा बात हे संगवारी, साफ सुथरा राखबो तब तो जी जिनगानी म खुशहाली आही। ये तीर तखार म गंदगी करबो, तीर तखार ला साफ सुथरा नहीं राखबो तो नाली जाम होही, मच्छर पनपही और अस्पताल डहर जाए बर लागही। हाँ मितान, ऐसे तो अभी हमार मोहल्ला में आज तक नहीं बने हे नाली का दवा। अच्छा, अच्छा। लेकिन बनने वाला हवे। चला, ये भी एक प्रयास है। हाँ, हाँ, हाँ। तो संगवारी, कार्यक्रम म आप मन ला का गीत सुनाबो? आप मन के पसंद से कोई भी छत्तीसगढ़ी गीत सुना देहा मितान बढ़िया असन। अच्छा, चला सुनाबो आप मन के पसंद के सुघर गीत ला। संगवारी, कार्यक्रम से जुड़ा, एकर बर धन्यवाद हे आप मन ला। हाँ, धन्यवाद, धन्यवाद मितान। दू-चार झन श्रोता मन के नाव लेना चाहत रहे। हाँ, बतावा। इधर हमार रायगढ़ मा हमार मितान है, गेंदलाल सिरवाल जी हैं। और हमार पवन कुमार सेन जी है, गंडई पंडरिया वाले। अब पन्नालाल सेन जी हैं। अच्छा, अच्छा। राजपाल गजबे हैं, फागूराम यादव है। अच्छा, अच्छा। हाँ, सब मिल के सुनबो। तो सुनव संगवारी, आप मन के पसंद के गीत ला जी। हाँ, हाँ, धन्यवाद मितान। हेलो संगवारी। हेलो संगवारी। हाँ जी सर, नमस्कार। नमस्कार जी, स्वागत है कार्यक्रम में। हाँ, बोतलदा ले बोलथों जी सर, नमस्कार। नमस्कार जी, बोतलदा ले ये सुनील कंवर। जी, जी। स्वागत हे संगवारी, कइसे हवा? हाँ, बढ़िया सर, तुमन कइसे? एकदम बढ़िया संगवारी। अउ बतावा, कार्यक्रम कइसे लागत हे? कार्यक्रम बढ़िया लागथे सर, झमाझम पेश करथा हमर लोकगीत। यूट्यूब में भी खोल के देखत रहेन, अच्छा, किसानवाणी के। जी, जी। वो अच्छा लागत हे सर, यूट्यूब में अब अपलोड कर दे हे सर। ये छत्तीसगढ़ी प्रोग्राम ले चालू करे हे सर, तो ये ह ज्यादा चलथे लगथे, सबले नंबर 1 में ट्रेंड करथे। चल, बढ़िया बात हे संगवारी, आप मन हमर नियमित श्रोता। आज के कार्यक्रम म आप मन ला का गाना सुनाबो? आज सुना देवा सर, एक शेख हुसैन के गाना हे, ठुमुक डान के, हर पहिने हो खिनवा ग तो चूड़ी तोरेच नाम के, ऐसे टाइप के गाना हे सर। मन के मनमोहनी, दिल के तें जोगनी हो। हाँ जी सर, जी सर, ये वाला गाना सुना दिया सर, और सब श्रोता मन बर ये गाना सुनवाना चाहत हूँ। और आपो मन आकाशवाणी के टीम के जतका भी प्रस्तुतकर्ता है, सब ला सुनवाना चाहत हूँ, जो देश में सुनथे, सब, सब भी ला सुनवाना चाहत हूँ। तो संगवारी, लेवा सुना, आनंद लेवा आप मन के पसंद के गीत ला। फोन करा, कार्यक्रम से जुड़ा, एकर बर धन्यवाद। मनमोहनी मोर दिल के तय जोगनी वो ठुमुक दान के, मन के मनमोहनी मोर दिल के तय जोगनी वो ठुमुक दान के। हाय रे ठुमुक दान के, तोर काया पलट के वो मयाला डार के, मयाला डार के। तोर काया पलट के वो मयाला डार के, मयाला डार के। तो संगवारी हो, ये तो रहिसे आज के फोन इन फरमाइशी कार्यक्रम हेलो संगवारी। आज के कार्यक्रम म हमन ला तकनीकी सहयोग मिले रहिसे जी.एस. मुंडा के। कार्यक्रम म प्रस्तुति सहयोग अउ संचालन रहिसे आप मन के संगवारी रामविलास पटेल के, अउ कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता रहिने नीरज प्रभाकर। तो देव विदा आप मन के संगवारी रामविलास पटेल ला विदा। राम राम, जय जोहार।